Alora, bondì a tücc. Mi son semper el Peder Cociancich, incö a l'è el 19 de otuber, a l'è un lünedì del 2020. E mi son dré a caminà in del me suré, in del suré de cà mia, in del spassacà, quater pass in del spassacà, che l'è un po' un'aliterazion. E va ben, perché sü sta pedanona chì, che gh'emm sü in sül suré. Perché son dré a caminà in del suré? Prima de tüt, perché sì. Ma perché sì? Perché in di dì adré, venerdì, m'è vegnü un po' de fever, purtrop, e alora el me dutur el m'ha dì che gh'avevi de restà in cà per una desena de dì. Però, se l'è che süced quand che se sta fermi in let, perché te se malà, o setà giò sü una cadrega, sü l'otomana, per una fraca de temp, perché te gh'è nagota alter de fà? E la s'cena, i gamb, disem che a una certa età cumincen a durì se te ste fermo tüt el temp. E dunca, alora ho pensà, a l'è el mument de metes a fà quater pass per turnà un po' viscur, minga dumà de crapa, che l'è impussibil, ma anca per i gamb, i brasc, la s'cena, insoma, per tüt el rest del corp. E dunca son dré a caminà in del me suré, in del suré minga me de mi, me de la mia famiglia. E dunca son dré a ciapà l'ocasion per fas un giret, chì inscì, in del me suré, e vedè di rob che magari gh'ho minga semper l'ocasion de vardà. Per esempi, i me liber, me, di me fradei, de scöla, de quand che seri un pussé giuin. Stu bel lampadon che l'è dré a fà una bela lüs. Opura, su no. Ah! El DVD del film Crossing Over con l'Harrison Ford, Ray Liotta, Jim Sturgess e Ashley Judd, che però, come vedì, a l'è vöi. E dunca, però, una cuvertina vöia d'un DVD è una roba che se ved minga tüt i dì. Fa anca la rima. Pö su no, un bel schermo d'un computer vecc, un stereo, una ciaf, insoma, che su no cusa la derva. E dunca, gh'è pien de roba che vün el dis: "Eh, ma figüres se la gh'è amò", e invece la gh'è amò. E dunca, come tanti alter volt mi vu in gir per Milan o per cità induè che me trövi, incö fu una visita esplorativa, fu un'esplorazion del me suré. Dunca, anca in un'ocasion compagna de quela de dovè restà in cà perché te se un po' malà, te pödet truà, ti che te se dré a vardà el me video, te pödet truà una bela manera de passà un po' de temp. Intant che te spetet el martedì, cioè duman, quand che te gh'avaré el tampon. E dunca, intant che speti, camini. Ciao! Se vedum.